Hola y bienvenidos. El día de hoy vamos a aprender a comprar humitas. Humitas en kichwa es chukllu tanda. Chukllu tanda se deriva dos palabras. Chukllu, choclo, tanda, pan. Chukllu tanda. Tayta, chukllu tandata charipankichu? Ari. Ishkay chukllu tandata munapani. Ishkay, dos. Kachiwan o mishkiwan? Kachi, sal. Mishki, dulce. Shuk, uno. Shuk kachiwan, shuk mishkiwan. Sumak. Kaymi chukllu tanda. Soy Talisa Chávez y los espero en una próxima oportunidad. Kayakama.